خادم آباد بازار گیا سا، ڈاک آئی سی ہے، ڈاک ریسیو کیتی ہے۔ تے ڈاک جیہڑی آئی نا جی، او تے بہت ہی بڑی آئی ہے۔ پتہ چلنا اس وچ خزانہ جیہڑا ہوسی نا جی، او وی بہت ہی بڑا ہوسی ہے۔ اے تساں چیک کر لو جی، پتہ چلنا اس نے اندر پاؤنڈ ہوسن ہے، روپیے ہوسن ہے۔ تے ڈاک بھئی جیہڑی آئی نا جی، بڑے ہی دوروں آئی ہے۔ اس کی کھول تے چیک وی کرنا ہے کہ اس نے اندر ہے کیا جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت چ پھر حاضر ہیں جی اک نئی ویڈیو کی نی تے۔ اج نا ساں موسم تکو جی، اج ہر طرف نیہری ہی نیہری پئی ہوئی ہے۔ مین کہ بارشاں والا موسم بنتا ہے، کسا ویلے بھی بارش اچھی سکنی ہے، کیونکہ آندھی طوفان تاں آئی گیا تاں باقی ہن بس بارشاں نا انتظار کہ بارش کہڑے ویلے ایسی ہے۔ تاں تساں کی پتہ ہی ہے، بارشاں سے پہلے جھکھڑ لازمی اچھنا ہے۔ تے جھکھڑاں نی صورت حال چیک کری گنو کہ جھکھڑاں نی صورت حال کیا ہے۔ جھکھڑ جیہڑا جھلی رہیا جی، او تاں بہت ہی سخت جھلی رہیا تے بوٹے مین جڑوں ہلنے پے۔ نہ صرف جھکھڑ ہوئی رہیا، نال بجلی بھی چمکی رہی ہے۔ ہن اتھے اساں کی چمکنی نظر تاں کونی ایسی، پر پہلوں جیہڑی ایہہ سی نا جی، او چمکنی سی ہے۔ اے بجلی اس ویلے چمکنی ہے جس ویلے بادل آپس وچ ٹکرانے بجنے ہے۔ اپر ساں نیہری چیک کری سکنے، نیہری سوں تساں اندازہ لائی سکنے کہ کتنی طوفانی اتھے بارش ایسی ہے اور جھکھڑ اتھے ایسی ہے۔ حالات تاں ایہہ لگنے کہ نیہری ہی ایسی ہے، بارشاں نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اج اپنی گاں جیہڑی بدھی نا جی، او وی دیواراں نال بدھی ہے تاکہ اس نی تھوڑی بچت ہوئی جائے، کیونکہ اسی اندر بنی شوڑیا تاں اندر ایہہ مارسی ہے تباہی، سارا کچھ جیہڑا ہے جی، او خراب کری شوڑسی ہے۔ اسی کی بننے نی خاص وجہ ایہہ سی ہے کہ اس کی اساں اتھے بایا سی ہے پو تاں نال تھوڑا وچ مکس بھی کیتا سی ہے مال، تاکہ او پو سجے نہ، تاں پھر اے کھان نہیں گئی ہے۔ پر اے جیہڑی جانی پئی نا جی، او نیلے کترے والی سائیڈ جانی پئی، سکے والی سائیڈ اے وی کونی جانی ہے۔ ظاہر ہے اس وچ پانی شانی کافی ہونا ہے تے جانور جیہڑے ہیں جی، او نیلا کترا پسند کرنے سکے نی نسبت۔ گیٹوں میں باہر نکلن گیا ساں تاں اگے کھلتی وی ہے گاں۔ تے گاں آخنی ہے، مکی وی چھوڑو ہے اندر، پتہ نہیں ساڑی بیری ماری آخنی ہے یا کس ماری آخنی ہے۔ پر اے اتھا اگے آئی گئی سی ہے۔ انہاں ماری انہاں موڑی تے یہ تاکہ گاں جیہڑی ہے جی، او اندر نہ لگی جائے۔ اے ساں تکو اتھا کری رہی ہے، چرا کھائی رہی ہے، مڑی نہ جائے۔ تے باقی اگر اساں کی ڈیم نی صورت حال چیک کراں تے ڈیم ہی اس ویلے بالکل کالا سیاہ ہویا ہویا۔ حالانکہ پانی جیہڑا ہونا جی او چٹا ہونا ہے، پر تساں کی اج پانی جیہڑا نظر آئی رہیا ہوسی نا جی، او وی کالا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، کیونکہ سارا جیہڑا کمال ہے جی او بارشاں نا ہے۔ او وی یہ آخنے کہ اندر جاؤ ہے، اندر جاؤ ہے، بارش آئی گئی نے، پر بارشاں نال ہی تساں جھکھڑاں نی صورت حال چیک کری گنو کہ کتنا طوفانی جھکھڑ آیا ہویا، آندھی طوفان آیا ہویا۔ اے دیکھو تساں، صورت حال جیہڑی ہے جی، او روز ہی خراب ہوئی جانی ہے، روز آندھی طوفان اچھنا تاں پھر انہاں نی حالت رہنی کونی ہے۔ روز ہی انہاں کچھ نہ کچھ بچیا جا بچنا نا تاں پھر او اگلے جھکھڑے چ نکلی جانا ہے۔ فائنلی ہن گاں وی گئی ہے جی پو کھانے واسطے۔ ذرا نیلا پٹھا اس نا جیہڑا ہے سی نا جی، او ختم ہوئی گیا سی ہے۔ اے ہن کھان گئی ہے سکا پٹھا۔ نیلا اور سکا دوئے مکس کری تے کھانی ہے۔ باقی او جھکھڑاں نال ساں تکو ساڑا دروازہ وی جیہڑا ہے جی، او وی ترٹی گیا، ٹہی پیا نیچے باغے نا۔ ماڑی مرضی ہے فی الحال اسی کی رہن دیاں، کیونکہ ہن چائی تے اپر کیتا نا تاں پھر او ٹہی پیسی ہے تے پھر مڑی تے رکھنا پیسی ہے، بہتر ہے اس کی بندہ اتھے ہی رہن دے۔ اسی کی چانے نی ضرورت کونی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ ساں گرائیں نا ویو تکو نا، گرائیں نا جیہڑا ویو ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے۔ اج گراں اساں جیہڑا نظر آئی رہیا جی، او وی کول کول ہی نظر آئی رہیا۔ خیر ماڑے دوستو، بارش تاں کونی ہوئی ہے، تھوڑیاں جیہاں کنیاں ٹٹھیاں ہویاں، جس نی وجہ سے تھوڑی کوئی روڈ سجی ہے، باقی اگر اگے پچھے ساں تکو تاں او ساری جگہ جیہڑی ہے جی او سکی ہوئی ہے۔ تے اس ویلے میں وی آئی گیا باہر، تے باہر آیا تاں ادھر موسم جیہڑا ہے جی او سارا صاف ستھرا ہویا ہوا۔ تے بارش جیہڑی ہے جی او پھری گئی ہے اگے پچھے، ہن موسم ساں تکنے او اس ویلے صاف ستھرا ہونا پیا، نمبل ہونا پیا۔ چڑ اڈری تے ہن ہور کدرے جانے پے، مین ہور کسے علاقے جانے پے، اس ٹھڈے علاقے جتھے بارشاں تھوڑیاں زیادہ ہونیاں۔ اتھے جیہڑیاں بارشاں ہونیاں نا او تھوڑیاں گھٹ ہونیاں۔ باقی مکی آئی سی ہے کال خادم آباد ڈاکخانے چوں کہ تساں نی کوئی چیز آئی ہوئی ہے تے اچھی تے گھنی جاؤ ہے 10، 10:30 توں پہلوں، کیونکہ پھر اساں بزی ہوئی جانے آں تاں پھر تساں نی جیہڑی ڈاک ہے جی، او ساں کی نہیں ملن گئی آ۔ تے باقی ہن اساں جلے آں خادم آباد بازار، اساں جیہڑی ڈاک آئی ہوئی ہے نا، او اساں ریسیو کری گھننے آں تاں پھر ساں کی ملنے آں۔ فائنلی خادم آباد بازار پہنچی آئے آں۔ اے ماشاءاللہ ساں خادم آباد بازار نا ویو تکو جی، ماشاءاللہ رونقاں چیک کرو، ڈاکخانہ جیہڑا ہے جی او دکھ پار ہے، اوتھے جلساں آں۔ پر اساں کی اتھا اک نویں شاپ نظر آئی سی ہے، سبزی نی، فروٹ نی، چاچا نے دکان کھولی آ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ پٹھانے کھولی ہوئی، میں کونی۔ نہ، ساں ہی کھولی آ، ہن ساں ہی اتھا پوری دیہاڑ تے۔ دکان پٹھانے کھولی۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ہاں، صحت ٹھیک ہی، خیر میری تے پٹھانے دکان کھولی ہوئی، ماڑی دکان میں جسا بھی تھا یار، چاچا سوہنے رہے ہو۔ تیری رسیاں نی دکان، پرچون دکان۔ اچھا۔ ہاں۔ دیہاڑی 12 سوں بعد تساں ہی ہونے اتھے؟ نہیں، 12 سوں بعد وہ یہ لگا جانا کمے پر ہور۔ اچھا، ہور کم بھی کرنا ہاں، ہے؟ ہاں، نال پکڑائی کرائی ہونی۔ تے کدوں نی کھلوائی نے؟ اے وہ ہفتہ کی ہویا اس کھولے۔ آخنے اتھا اپنے باغاں نی سبزی ملنی ہے۔ ہاں، اپنے باغاں نی سبزی۔ تازی۔ تازی تازی۔ ماشاءاللہ، اتھا اساں کی ہر چیز تازی تازی ملتی ہے جی۔ اے گرمے؟ گرمے۔ اے گرمے نی پپیتا ہے۔ تے دوا اسی کیا آخنے ہونے ہیں؟ او گرمے، او تو، اے گرمے جی، ماشاءاللہ، نا اساں سائز تکو جی۔ خان صاحب، یہ کیا ہے؟ جی، یہ پیٹھا کدو ہے۔ اے نہ ہی ہن سہی کہ نہ، نہ ہی زیادہ بولنے ہوتے ہیں۔ پیٹھا کدو۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ کتنے دن ہو گئے دکان ادھر کھولے ہوئے؟ کتنے دن ہو گیا ادھر دکان کھولے ہوئے؟ یہ ادھر تقریباً ایک ہفتہ، دوسرا ہفتہ ہو پہلے تو نیچے ہوتی تھی؟ ہاں۔ ادھر سے بیچ دیا ہے؟ جی ہاں، وہ۔ کیوں؟ وہ بس یار، یہ تھوڑا نیچے ہو گیا۔ ادھر تھوڑا نیچے ہو جاتا تھا۔ ہاں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا اوپر آئے۔ بازار کے درمیان ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ، اساں چیک کرو ہے جی، اتھا خان صاحب نے ورائٹی لائی ہے، خان صاحب نے جیہڑی ورائٹی لائی ہے، جو تازہ تازہ لائی ہے، بینگن، ٹنڈے، کھیرا، گوبھی، اس تو بعد فروٹ وی خان صاحب نے رکھا جی، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے۔ نال دو اپنے باغاں نی مرچ، ماشاءاللہ، اساں سائز تکو ہے۔ خان صاحب، اک مرچ آنو نا۔ لمبی مرچ۔ ایک نکالو مرچ، اس کا سائز چیک کرو ہے۔ اے ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی مرچاں سائز، مرچاں جو سائز ہے نا، پورا گٹھ، ہتھے سو وی بڑا ہے۔ اے وی اپنے باغ نی آ نا؟ جی، اپنے باغ۔ اے سلاد والی مرچ ہے؟ جی ہاں، سلاد۔ خان صاحب نی جو دکان ہے، جو بالکل پار ڈاکخانے نے سامنے ہے، ڈاکخانہ ادھر ہے۔ خان صاحب نی دکان جیہڑی ہے جو او ادھر ہے۔ خادم آباد بازار گیا ساں، ڈاک آئی سی ہے، ڈاک ریسیو کیتی ہے۔ تے ڈاک جیہڑی آئی نا جی، او تے بہت ہی بڑی آئی ہے۔ پتہ چلنا اس نے وچ خزانہ جیہڑا ہوسی نا جی، او وی بہت ہی بڑا ہوسی ہے۔ اے اساں چیک کر لو جی، پتہ چلنا اس نے اندر پاؤنڈ ہوسن ہے، روپیے ہوسن ہے۔ تے ڈاک جیہڑی آئی نا جی، بڑے ہی دوروں آئی ہے۔ اسی کھولی تے چیک وی کرنا ہے کہ اس نے اندر ہے کیا جی۔ ڈاکاں جیہڑیاں آئیاں نا، او ہک نہیں آئیاں۔ ڈاکاں جیہڑیاں آئیاں نا جی، او دو آئیاں۔ ہک ڈاک اے دا آئی ہے جی، محمد راشد شبیر، ولیج ہیری بالا، پی او آفس خادم آباد۔ باقی ڈاکخانے نا کوڈ ہے تے نال اگے ملکا نا ناں لکھیا جی، پاکستان۔ اسی اساں کھولیا تے اتھا پے گیا جی ٹیکس۔ اے لو جی، چیک کرو اے۔ ٹیکس آلیاں وی ڈاکاں اچھنا شروع ہوئی گئیاں۔ انہیں پتہ لگی گیا اے جنا انہیں کچھ کرنا ہے، اسی چلو اے ٹیکس شیکس بہو ہے۔ کیاں کہ ٹیکس بغیر ملک نہیں چلنا ہے۔ ٹیکس جمع ہونے تے ملک وی چلنا ہے تے حکومتاں وی ساڑیاں جیہڑیاں ہیں جی او امیر ہونیاں ہیاں۔ خیر، اے ہن فارم آیا جی ٹیکس والا، اسی کی فل کرساں تے بھیجنا ہے اساں۔ اس نے اندر کھولاں تے پورے اتھا اے فارم ہے، کیاں کہ آلریڈی میں انہاں کی چیک کری رہیا۔ اس پیج پر تے ناں لکھیا تے باقی اساں چیک کرو جی، پورے خانے خالی ہے، انہاں کی فل کرنا تے مڑی واپس ڈاکخانے چ بھیجی چھوڑنا جتھوں اے آئے۔ اے تاں چھوٹی ڈاک سی ہے، بڑی ڈاک چیک کرنے، اس نے اندر جو خزانہ ہوسی نا جی، او وی بڑا ہوسی ہے۔ اس نے اندر خزانہ تو کون نکلتا ہے، پر کھلو ہی جاسن ہے۔ اس نا سائز چیک کرو ہے، سائز جیہڑا ہے جی اس نا کافی بڑا ہے، ناں وی اپر لکھیا، نمبر وی لکھیا، ایڈریس وی لکھیا، ٹکٹ اساں چیک کرو ہے۔ ٹکٹ تو میں آنا اس نے اپر 45 تے 45، 90، 90 نے ٹکٹ لگے، بلکہ 105 نے لگے۔ اگر صرف 105 نا ٹکٹ لگا تاں اندر اس نے جیہڑی چیز ہوسی نا جی، او وی ظاہر ہے امپورٹنٹ ہوسی ہے، نارمل نہیں ہون لگی آ۔ خیر، اساں اسی کھولنے آں جی، چیک کرنے آں اس نے اندروں نکلنا کیا ہے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، لڑکا ایم اے پاس ہوئی گیا جی۔ مین کہ راشد بھائی ہور ہوئی گئے جی ایم اے ڈگری ہولڈر۔ اے ڈگری اساں جیہڑی کیتی سی نا جی، او 2017 ہی کیتی سی، لبھی ہے 2024 چ، او وی منگوائی ہے تے لبھی ہے۔ ویسے اے وی کونی آئی ہے، ظاہر ہے اس پر وی خرچہ کرنا پینا، 2500 روپیہ لگی گیا اس پر وی منگوانے وچ۔ خیر، اس چیزا نی وی بندے کی بڑی خوشی ہونی ہے، جسلے اس نی ڈگری اچھنی ہے 14 سالاں والی تے 16 سالاں والی۔ 14 سالاں وچ بی اے نی اچھنی ہے تے 16 سالاں وچ ایم اے نی اچھنی ہے۔ تے بی اے نی ساڑی پہلوں آلریڈی آئی گئی سی ہے، او وی منگوائی سی ہے، تے ہن ایم اے نی وی آئی گئی ہے۔ ظاہر ہے جی 16 سالاں نی محنت ہونی ہے، تے کوئی نکی چیز نہیں ہے، اس نی تے خوشی تے ہونی ہی ہے، کیونکہ اس پر کل اگے جاباں لبھنیاں ہیاں، نوکریاں لبھنیاں ہیاں، تے بندہ کچھ اگے کری سکنا ہے۔ تے باقی اس ویلے شام نا ٹائم ہے، ویو جیہڑا ہے جی، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ سورج وی آلموسٹ ہی لہنا پیا، اساں چیک کرو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو ہے۔ سردیاں سورج اتھا جائی لہنا، گرمیاں اساں چیک کرو اتھا لہنا ہے۔ اس نے رخ جیہڑے ہونے نا، او وی چینج ہونے رہنے۔ باقی اساں چیک کرو جی، ساڑے گرائیں نی بنی نی صورت حال۔ منجھاں اتھا آئیاں واں جی نہانے واسطے، انہاں نی روک تھام نہیں ہوئی ہے۔ شامی وی، اکثر منجھاں جیہڑیاں اچھنیاں جی، او دیہاڑی 12 بجے اچھنیاں آئیاں۔ پار جو اساں چیک کرو جی، گائیاں جیہڑیاں گھر، او اساں کی پتہ ہی ہے، او پانیاں نہیں بنیاں، او پانیاں سوں دور نسنیاں آئیاں۔ خیر، اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی آ تاں معاف کریا۔ بہت جلد تساں نی خدمت ایک نوی ویڈیو نال حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔